Tja, leve DFB, dor sitt ji jetzt woll ornlich in de Schiet, wa? Hansi dröff nich mehr, Rudi will nich mehr. Aver ik heff jetzt de Lösung för jo, ne? Hier, Klausi. Klausi, de hett Tiet för jo. Ja, also, wenn ik mi mal vörstellen dröff: Klaus Buur-Decker. Ja, un ik weet genau, wie wi de Stars woller flott kriegen doot, ne? Dormit se Spaaß an Football hebbt, dat sik een för den annern den Mors oprieten deit. Ja, also, ut johrelange Erfahrung in de dritte Kreisklasse Wesermarsch, dor weet ik nämlich, dat dat för so'n Mannschaft unheimlich hilfreich is, wenn de so von Tiet to Tiet eenfach mal tosamen as ganze Mannschaft sik ornlich een achter de Binde kippen doot. So richtig sik een rinlöten doot, ne? Ja, un deswegen, för de nächste Länderspielreise na USA un Mexiko, ja, dor maakt wi denn eenfach en hoochprozentiget, kortet Trainingslager. Ja, villicht so irgendwie verlängertet Wekenenn an Ballermann oder Finteln oder mienwegen ok Sauerlandstern. Ja, un dorna, denn maakt wi foorts so'n Blitzturnier, dormit wi us inscheten köönt. Ja, villicht irgendwo in Oostfreesland oder so. Hier, bi Udo un Wilke op'n Platz in Steenfelde. Dor laadt wi us denn ok noch Borssum, Twixlum, Pewsum in un denn dorna, denn geiht dat foorts över'n groten Diek un denn kiekt wi mal, wat dor so in Amerika los is, ne? Ach so, ja, wegen de Betahlung. Also, ja, also, Hansi, de kriggt jo anschienend so 6,5 Millionen in't Johr, ne? Ja, un nu hebbt ji ok so'n beten wat mit de Affindung to doon, aver also, wi bruukt jetzt kien Verdrag, nee, also, 6,5 Millionen, dat sünd so bummelig 17.800 € an'n Dag. Ja, un wenn ik mi dat jetzt so överlegg, also, wi maakt dat eenfach so: Jeden Avend na Fieravend, denn kaamt ji rüm un bringt mi dat Geld so in lüttje Schiens vörbi, ja, un wenn dat denn nich mehr klappt, denn smiet ji mi eenfach woller rut. Also, mienwegen ok foorts al na dat Speel gegen Mexiko an'n 18. Oktober, ne? Dat weer bloots schöön, wenn ik even woller mit trüchflegen kann to mien Fro, aver ja, bit dorhen, dor heff ik denn jo so bummelig so bi 600.000 € innahmen, dat reckt denn woll, üm de eersten Löcker to stoppen. Ach so, ja, un Aflöse. Ja, is jo kloor, so'n Keerl as ik, ik stah jo ünner Verdrag, aver mien Vereen hett al mitdeelt, also, he wurr mi woll freegeven för'n DFB, aver dor mutt natürlich en beten wat bi rümkamen. Un de hebbt mi dat al seggt, also, de wüllt denn för mi geern so söss Kissen Beer, twee Kissen Korn, twee Kissen Wienbrand un, ja, dree Kissen Cola un denn bün ik bi jo, aver dat kriegt wi woll so irgendwie hen, ne? Ja, un denn, dormit miene Bewerbung jetzt nich verschütt geiht, heff ik mi ok noch foorts en Werbeslogan utdacht, ne? Ja, hier, also för jo: Hansi weer to'n Sluss en Flop un Rudi weer bloots eenmal top un Klausi, de maakt alle flott. Ja, also bit bold mal, ne? Also, ik freu mi, von jo to hören. Bit dorhen. Tschakka!